Al vapor. Get a fork, and we're just gonna kinda stab the eggplant, get into the skin so that when we put it on the grill, matitek, it'll cook it evenly and Kånno' i lassås-ña sa' maolek para i salut-mu. Sa' månnge' i donne'. Nangga, nangga sa' ti ya-ña si Gregory ni donne'. Nangga, nangga. Sa' ayu na donne' para guåhu. Ayu ki. Para i lechen niyok. Ai, ti nahong. Ai na dinidide'. På'go nahong. Esta listo.